नमस्ते, तुस दिक्खा दे ओ दा न्यूज़ रूम। नमीं सरकार ते लोकें दे मुद्दे, इक नमें एपिसोड च तुंʼदा मता-मता स्वागत। प्रोग्राम गी पूरा दिक्खना, लाइक करना, शेयर करना। अज्ज प्रोग्राम दी शुरुआत करने आं। अज्ज कोई वीडियो निं दस्सी पागे, थोह्ड़ी टैक्नीकल प्रॉब्लम ऐ, लेकिन दूए फोन दे जरिए कुछ फोटो अस जरूर दसगे, क्योंकि असें तुसेंगी सनाए दा जित्थै-जित्थै साढ़े प्रोग्राम अस जेह्ड़े थुआढ़े मुद्दे चुक्कने आं, ओह् जेल्लै मुद्दे हल होई जंदे न ते अस ओह्दे फोटो बी कन्नै-कन्नै दस्सने आं। अज्ज साढ़े कोल कुछ फोटो आए दे न। एह् फोटो जम्मू नार्थ जेह्ड़ी विधान सभा ऐ, उत्थूं दे न। फोटो दस्सने कोला पैह्लें में तुसेंगी थोह्ड़ी डिटेल दस्सी ओड़ना। एह् फोटो जेह्ड़े न, एह् जम्मू नार्थ विधायक शाम लाल शर्मा हुंदे कोल एह् मुद्दा जेह्ड़ा पैह्ले दो-त्रै बारी असें चुक्केआ हा कि इत्थै जेह्ड़ा इलाका पौंदा ऐ, जेह्ड़े घर न, एह् न म्हल्ला ट्यूबवैल ते गंगानगर ते म्हल्ला लखनोत्रा। एह् तुस फोटो दिक्खो पैह्ले, एह् दूए फोन दी स्क्रीन पर अस तुसेंगी फोटो दस्सा दे आं। एह् फोटो न, इत्थै पूरी ब्लैक टॉपिंग होई ऐ। एह् ट्यूबवैल म्हल्ला ऐ, एह् म्हल्ला लखनोत्रा ते ओह्दे कन्नै-कन्नै चार गलियां होर न। इस इलाके च पिछले केइयें सालें दी ब्लैक टॉपिंग नेईं ही होई दी, छड़ा कंकरा हा, बुरी हालत ही, लोकें दा चलना बड़ा मुश्कल हा। और इत्थूं दियां बड़ियां सारियां कंप्लेंट्स जेह्ड़ियां साढ़े कोल बी भेजियां, विजय होरें भेजी, शाम होरें भेजी, इक तरसेम लाल हे, उʼनें सानूं भेजेआ। अलग-अलग एह् चार-पंज गलियां जेह्ड़ियां न इस जम्मू नार्थ विधान सभा दियां, एह् अलग-अलग बंदे सानूं भेजदे रेह्। मशीन दबाने दा बी इक आए दा मुद्दा, ओह् अजें होएआ निं हल। लेकिन एह् जेह्ड़ा मुद्दा हून हल होएआ ऐ, परसों इत्थै ब्लैक टॉपिंग दा कम्म शुरू होएआ ते अज्ज जिन्नियां बी गलियां तुस दिक्खा दे ओ, चार-पंज जेह्ड़े फोटो न, ते अलग-अलग गलियां न दʼऊं-त्रʼऊं म्हल्ले दियां, इत्थै सारे ब्लैक टॉपिंग होई ऐ। पैह्लें इत्थै बड़ी बुरी हालत ही, कंकरा पेदा हा ते खड्डे बड़े हे, बिच्चा निकलना बड़ा मुश्कल होई जंदा हा लोकें आस्तै। ते एह् फोटो जेह्ड़े तुसें दिक्खे न, जम्मू नार्थ विधान सभा ऐ, एह् उत्थूं दे साढ़े कोल आए दे हे, एह् जेह्ड़े मुद्दे, ओह्दे च उʼनें सानूं भेजी ना आपूं खिच्चियै फोटो कि जनाब, जेह्ड़ा तुसें मुद्दे चुक्के हे, उंʼदे च एह् पंज ते छे गलियां जेह्ड़ियां किट्ठियां न, ट्यूबवैल म्हल्ले दियां, लखनोत्रे म्हल्ले दियां, इत्थै जेह्ड़ा ऐ लुक्क पेई ऐ। अस तुसेंगी अग्गें बी आखने आं कि अस कोशिश करने आं कि थुआढ़े मुद्दे जेह्ड़े न जल्दी कोला जल्दी हल होन, तुंʼदे जेह्ड़े जित्ते दे प्रतिनिधि होंदे, थुआढ़ी गल्ल पजाने आं, ताकि ओह्दे पर अमल होए, ओह् तुंʼदा कम्म करन। हून अग्गें चलने आं, साढ़े कोल इक मुंशी राम होरें भेजे दा ऐ खौड़ विधान सभा तों इक मुद्दा। ओह् आखदे ग्रां घापोता टू कन्याला बाया क्यारियां ते खुप्पड़, एह् चार-पंज जगह न जेह्ड़ियां जिसलै 20 साल दी डीपीआर बनी दी ऐ, लेकिन फाइनेंस डिपार्टमेंट कोल एह् पेदी ऐ। एह्दे पर अजें तोड़ी कोई कम्म निं होया ते नाला इन्ना बड्डा ऐ कि नाले पर पुल बी निं ऐ। ते एह् जेह्ड़ा इलाका पेआ, एह् ब्लॉक डंसाल च, खौड़ च निं ऐ, एह् घापोता जेह्ड़ा पौंदा, टू कन्याला बाया क्यारियां ते खुप्पड़ तक्कर। डीपीआर फाइनेंस डिपार्टमेंट च पेदी ऐ, रोड दी जेह्ड़ी ऐ पिछले 20 साल दी हालत खस्ता ऐ। नाले न उत्थै दो, दौनें साइडें दा सराउंडिंग न, ओह्दे पर पुल बी चाहिदा। इद्धर इलाके दे लोकें गी चलने आस्तै, जाने आस्तै, घर पुज्जने आस्तै बड़ी ज्यादा दिक्कत होंदी ऐ। एह् मुद्दा साढ़े कोल पैह्लें बी इक बारी आया हा, ते असें एमपी जुगल किशोर शर्मा तक्कर एह् गल्ल पजाई बी ही, और उʼनेंगी सनाया बी हा कि एह् मसला जेह्ड़ा ऐ, एह् कन्याला बाया क्यारियां जेह्ड़ा रोड ऐ खुप्पड़ तक्कर, एह्दे पर थोह्ड़ा ध्यान देओ, जेह्ड़ा उत्थै नाला ऐ ओह्दे पर पुल बगैरा बी बनाया जा, ताकि एह् लोक जेह्ड़े न अपने घरें तोड़ी पुज्जी सकन। लेकिन अजें तोड़ी एह्दे पर कोई कम्म निं होया। एह् अज्ज फ्ही अस जेह्ड़ा मसला ऐ, एह् एमपी जुगल किशोर शर्मा तक्कर पजागे, क्योंकि एरिया पौंदा नगरोटा विधान सभा, ते नगरोटा विधान सभा च पैह्ले जेह्ड़े विधायक हे दविंदर सिंह राणा होर दिवंगत न, स्वर्गीय न, नेईं ते अस उंʼदे कोल बी एह् भेजदे ते उंʼदे कोला बी जल्दी कोला जल्दी हल करांदे। लेकिन अजें उत्थै उपचुनाव होने न, कोई होर विधायक जेल्लै आएगा ते ओह् फिर उसलै चुक्कांगे। लेकिन फिलहाल एह् एरिया एमपी, मतलब एमपी जुगल किशोर शर्मा हुंदा ऐ, उंʼदे कन्नै जरूर एह् इस मसले च गल्ल कीती जा। ओह्दे बाद साढ़े कोल अभिनंदन भारद्वाज होरें भेजे दा कि उर्दू च सारे कम्म होआ दे। जम्मू दे बिच बी, जम्मू संभाग दे बिच सारे लोकें गी उर्दू निं आंदा ऐ। तुस पुलिस स्टेशन जागे ओ, उत्थै बी उर्दू च कम्म ऐ। रेवेन्यू डिपार्टमेंट च जागे ओ, उत्थै बी उर्दू च कम्म ऐ। मते सारे कम्म जेह्ड़े उर्दू भाशा च होंदे ते सारे लोकें गी उर्दू निं आंदा। ते उʼनें एह् डिमांड कीती दी ऐ कि जेके यूटी दे बिच हून जेह्ड़े विधायक जित्ते दे न, एह् असैंबली दे अंदर इक मांग चुक्कन, उत्थै इक बिल लेआन कि मैक्सिमम कम्म जेह्ड़े हिंदी च कराए जान। जिस एरिये च लोकें गी नेईं आंदा उर्दू, उस इलाके च हिंदी च कम्म होना चाहिदा, क्योंकि जेह्ड़ी बी तुंʼदी कोई एफआईआर दर्ज होंदी ऐ जां कोई रेवेन्यू दा रिकार्ड ऐ, तुस जेल्लै लैन जंदे ओ, अगर तुसें उर्दू निं आंदा ते काले अक्खर बैंस बराबर, जो मर्जी लिखियै थुआढ़े हत्थ पकड़ाई ओड़न, तुस अग्गें देई ओड़ो, ओह् जेह्ड़ा उर्दू आए दा उसी गै कम्म आंदा। बाकी आह्ले बंदे गी ते पता निं चलदा कि मेरी स्टोरी लिखी दी केह् ऐ ते में बोलेआ केह् ऐ ते मुंशी होरें लिखेआ केह् ऐ। एह्दे पर इंग्लिश जां हिंदी च कम्म होना चाहिदा। एह् उʼनें लिखे दा कि सारे जेह्ड़े विधायक न असैंबली दे अंदर सारे किट्ठे बोलन, इक बिल लेआन, ताकि हून यूटी बनने दे बाद च जरूरी निं ऐ कि तुंʼदी जेह्ड़ी भाशा जेह्ड़ी उर्दू गै हर जगह रʼवै, जिʼयां पैह्लें होंदी ही स्टेट दे बिच। तां अगर सब किश बदलाव होआ ते एह् बी बदलाव होना चाहिदा। कम्म जेह्ड़े न, रिकार्ड जेह्ड़े न, हिंदी च होने चाहिदे जां फिर अंग्रेजी च होने चाहिदे। अगर जैदा कोला जैदा कुसै गी परेशानी ऐ ते रोमन च बी करी सकदे न लिखियै, रोमन इंग्लिश बी करी सकदे ओ, ताकि आम बंदे गी बी पता चली जा। लेकिन अगर कनूनी कोई कम्म-काज ऐ ते ओह्दे च हिंदी ते इंग्लिश गी ऐड कीता जाना चाहिदा। ओह्दे बिच बी अगर एफआईआर लग्गी जा जां रेवन्यू रिकार्ड थ्होई जान ते लोकें गी ओह्दा बी फायदा होई जंदा। ओह्दे बाद साढ़े कोल जी इक शिशु बुरिया जी न ते दूआ कुलभूषण शर्मा, इʼनें भेजे दा कि गैर मुमकिन खड्ड दा जेह्ड़ा मुद्दा हा, एह् तुसें चुक्केआ हा, और अस चाह्न्ने आं कि तुस इस मुद्दे गी परतियै चुक्को। गैर मुमकिन खड्ड दा मामला सारे विधायक जेह्ड़े जम्मू संभाग दे न, एह् असेंबली अंदर चुक्कन। खाली कल्ले चौधरी विक्रम रंधावा जेह्ड़े बाहु कॉन्स्टिट्यूएंसी दे चुक्के दे न, ओह् गै नेईं चुक्कन। उʼनें एह्कड़ा मुद्दा चुक्केआ हा। ओह् चांह्दे न कि सारे विधायक जेह्ड़े न जम्मू दे जित्ते दे, ओह् कुसै बी पार्टी दे होन, ओह् एह् चुक्कन ते गैर मुमकिन खड्ड आह्ला मसला जल्दी कोला जल्दी हल करान, क्योंकि जम्मू संभाग दे बिच सब तों ज्यादा इसकड़ी चीज उप्पर लोकें गी ज्यादा परेशानी होआ दी ऐ। अगर तुस बड़ी ब्राह्मणा कोला अग्गें आह्ली बक्खी चली जंदे ओ ते विजयपुर, सांबा क्रॉस करदे राजबाग तक्कर, इत्थै बी उʼऐ हाल ऐ। थल्ले बार्डर एरिया च जाओ तां बी उʼऐ हाल ऐ। मीरा साहब, आरएस पुरा, उत्थै बी इʼयै हाल ऐ, छंब दे बिच बी इʼयै हाल ऐ। दोमाना, मशीन दोमाना चली जाओ, इद्धर हाल ऐ। जानीपुर, कोट भलवाल, कुतै बी शैह्र दे बिच अगर तुस दिक्खी लैओ, तुंʼदे जानीपुर, अम्फला जां फिर तुंʼदा छन्नी हिम्मत ते जां ग्रेटर कलाश आह्ला इलाका, इत्थै गैर मुमकिन खड्ड दे कारण मते सारे लोक जेह्ड़े परेशान न, जिंʼदे मकानें दियां रजिस्ट्रियां रुकी दियां न, मकान दा कम्म निं कराई सकदे, इक जमीन गी ट्रांसफर निं कराई सकदे, मकान प्लाट बेची निं सकदे, जबकि ओह् मालकी जगह दे बिच हून गैर मुमकिन खड्ड दा टैग लग्गी दा। उसी गौरमैंट ने आखेआ हा कि जल्दी कोला जल्दी अस खत्म करगे। ओह्दे आर्डर बी केईं बारी निकले, लेकिन ओह्दे पर अमल कोई निं होएआ। ते हून एह् विधायक अगर गल्ल चुकदे न, जिʼयां अभिनंदन होर लिखा दे न कि सारे रलियै अगर एह् विधान सभा दे भित्तर एह् गल्ल लेआंदे न ते फिर एह्दे पर अमल कीता जाई सकदा ते जल्दी कोला जल्दी गैर मुमकिन खड्ड आह्ला मसला बी हल होई जा। ओह्दे बाद साढ़े कोल इक रकेश कुमार होर न, गढ़ मरचोला तों सुंदरबनी दा, इʼनें बड़ा इक स्हेई मुद्दा भेजे दा, ओह्दे पर असें दपैह्री खड्डो खड्ड बी कीता। ओह् लिखा दे न कि पीएम आवास योजना दे तैह्त सरकार जेह्ड़ी ऐ, 1,80,000 रपेआ दिंदी ऐ कि ग्राएं च मकान बनाओ भाई। 1,80,000 रपेऽ दियां किस्तां आंदियां न उस बंदे गी जिन्न मकान बनाना। लेकिन प्रॉब्लम केह् ऐ कि मकान बनाने आस्तै रेत बी चाहिदी, बजरी बी चाहिदी, सीमेंट बी चाहिदा, बट्टा बी चाहिदा, सरिया बी चाहिदा, ते लेबर ते लग्गनी लग्गनी ऐ। हून जिसी 1,80,000 रपेआ थ्होना ऐ प्रधानमंत्री आवास योजना दे तैह्त मकान बनाने आस्तै, उन्नै अगर रेता दी ट्राली लैनी ऐ ते ओह् 25,000 रपेऽ दी ऐ। अगर उʼनें बज्जरी दी ट्राली लैनी ऐ ते ओह् 20,000 रपेऽ दी ऐ। कुतै 28-30 ज्हार बी रेट ऐ इंʼदा। ओह्दे बाद सीमेंट बक्खरा ते सरिया बक्खरा। इक मकान बनाने आस्तै कम से कम दो ट्रालियां अगर रेत लग्गी ते इक ट्राली बज्जरी लग्गी ते 70,000 रपेआ ते इत्थै चली गेआ। ओह्दे बाद फिर सरिया कैह्दा लैना ते सीमेंट कैह्दा लाना ते लेबर कुत्थूं लैनी ते 1,80,000 च मकान किʼयां त्यार होना? हून आखने दा मतलब एह् ऐ कि अगर गौरमैंट रायल्टी स्कीम परतियै लागू करदी ऐ, इʼयै ट्राली तुसें 10-12 ज्हार दी थ्होनी ते लोकें दे मकान बी बनी जाने। रायल्टी तुसें करा दे निं ऐ, बैन तुसें लाई ओड़े दा, इलीगल धंधे चला दे न जगह जगह दा। रातीं दिनें जिसलै दिक्खो रेते दियां ट्रालियां, डंपर दौड़ा दे, सब म्हीने लग्गे दे, कम्म होआ दा, कोई कुसै गी पुच्छने आह्ला निं ऐ। 50-50 नाके क्रॉस करियै सुंदरबनी तोड़ी खौड़ दा जेह्ड़ी ऐ रेत पुज्जा दी ऐ, बज्जरी पुज्जा दी ऐ। जम्मू तोड़ी खौड़ दा इत्थै आ दी ऐ। किन्ने नाके पौंदे रस्ते, कोई फड़ने आह्ला निं। डीएमओ सुत्ते दे न, पुलिस अपना कम्म करा दी ऐ, इलीगल माइनिंग दिन रातीं चला दी ऐ। ते मकान जेह्ड़े न प्रधानमंत्री आवास योजना दे, ओह् बनाने आस्तै किʼयां त्यार करने, 1,80,000 च किʼयां त्यार होङन? एह् इक ग्राएं दे लोकें दी इक बड़ी बड्डी मांग ऐ कि सरकार बैन हटाऽ, ओपन करै, ठेका होए, रायल्टी दे पर समान थ्होऐ, ताकि लोकें गी मटीरियल थोह्ड़ा सस्ता लब्भी जा ते मकान बी बनी जान। इस बक्खी सोचने दी जरूरत ऐ। बैन लाइयै कोई फर्क निं पौना। जदूं दा तुसें बैन लाए दा, ओह्दे बाद च ते सब तों जैदा रेत बज्जरी चुकोआ दी ऐ। जगह जगह पर जाओ, लोकें 50-50 ट्रालियां किट्ठियां करियै बज्जरी ते रेते दा ढेर लाइयै रक्खे दा ऐ। ओह् कोई बूह्टे थोह्ड़ी लग्गे दे न जित्थूं समान तुआरियै लेआ दे न। ओह् इस्सैकड़ियां खड्डें दियां कड्ढियै ते डंप करा दे न। ओह्दे बाद जित्थूं ट्रिपल रेट दे पर ओह् बेचा दे न, पर पुच्छने आह्ला कोई निं ऐ। ते गरीब बंदा जेह्ड़ा ओह् तड़ोआ दा बेचारा, ओह् जेह्ड़ा प्रधानमंत्री आवास योजना, ओह् तैह्त किʼयां मकान त्यार होना ओह्? इस बक्खी सरकार ध्यान देऐ, पुलिस बी ध्यान देऐ, इसकड़े माइनिंग माफिया दे उप्पर नकेल पाओ, ताकि आम लोक बी अपना मकान बनाई सकन। नेईं ते फिर उʼऐ कुल्ली गै बनाने दी जरूरत पौनी। सरूट काही बड्ढो, एरा बड्ढो, ते उंʼदी कुल्ली बनाई लैओ। बजरी सीमेंट दा ते थुआढ़े हत्थ च कम्म रौह्ना कक्ख निं ऐ। अपने प्रोग्राम, साढ़ा जेह्ड़ा तुंʼदा अपना प्रोग्राम ऐ, इस प्रोग्राम दे बिच अपने फोटो, वीडियो भेजदे रʼवो। अज्ज अस वीडियो नेईं लेई सके, अज्ज थोह्ड़ी दिक्कत ही, कल फ्ही मिलगे तुंʼदे नै। कल तुस, चाह्न्ने आं कि प्रोग्राम दे उप्पर जेह्ड़ा कैप्शन ऐ, ओह्दे च इक नंबर दित्ते दा, उस नंबर उप्पर अपने फोटो, वीडियो सब भेजो। अज्ज सेह्त गी थोह्ड़ा फर्क ऐ कल्ला कोला, कल थोह्ड़ी होर जैदा ठीक होई जाना। कल फ्ही तुंʼदे नै मिलगे। तुंʼदा मता मता धन्नबाद।